Ujen bilai menting dio ba sengok. Kolba, gen nadeak ku ngen kolba, ha? Ku madeak mino tulung ko madeak ngen ketuai arisan te o. Uku mino buak tupok ne ngen buak kisiet. Ko madeak ngen ketuai arisan te uku madeak uku lok tempok si karno si kisiet. Ko yo setiuk ko ye sa kua, ha? Jon yo bi setiuk. Uku lok buak tupok ngen buak kisiet ibu arisan o. Oi, de dio nadeak nu ko tempok mbei o karno si kisiet. Oi, tiuk nu ba. Ha, mujua mbei o coa boko au ku nak peken nano da. Ku temau mbei o nano si madeak. Gak tau kulo tempok uku gen. Madeak ku kisiet. Ho, nadeak ku mulo wei ko da mu tulok ba. Amen tun pesen o senapei ba jano gi nadeak tun. Jibeak ko melebiak, jibeak ko muang. Jon lebiak nu, nuang nu. Gi coa nadeak tun coa ko mapei. Adu domba ko ye ya. Oi, so jibeak ko madeak pesen kolba masa ge o na. Amen tun pesen o nadeak o jibeak ko madeak si. Jo, hoi, lok ku kelam cok meker ko de kuat oan ngen ko cok meker ko yo. Oi, lok ko nino kuaran gutau no ko. Buak kisiet ngen buak tupok keluar. Cok lu tempok si karno si kisiet, cok buak tupok. Namo ko buak tupok coa, ha? Si mien buak tupok ba. Oi, nadeak. Ngo ku temau ko nak arisan. Ko lok ku mokoan, lok ku ketuai arisan moko aku. Si lok moko aku nano nak peken gara-gara anda junguan nu. Semapei cata gen no. Betul lok ba junguan nu. O, betul semapei sen, senapei je nadeak tun. O, jibeak ko melebiak.